Jajanan pagi kesukaan ibu-ibu Darul Naim. Hai warga, sebelum ke sekolah, katong mampir beli jajan dulu di depan sekolah Darul Naim. Yang paling best seller itu akang pung donat, paling enak. Dong seng percaya, dong bisa coba. Dan ini beta su sampe di sekolah, Kaka Maura mulai apel pagi. Setelah semua masuk kelas dan katorang para ibu-ibu mulai kumpul. Eits, ada sarapan pagi gratis lagi. Seperti biasa, makanan khas Makassar, songkolo. Ada juga sanggara Belanda dari beta pung teman. Ini beta teman yang bikin ya, guys. Akang pung sponsor oleh Cleo. Tau Cleo toh? Ha, ini akang punya sponsor nih. Nah, ini dia kawan-kawan nongkrong di sekolah, guys. Ada yang kenal seng? Ah, guys, kawan-kawan ini suku-sukunya beda-beda ya, guys. Oke, guys, setelah makan-makan, beta balik ke warung, bantu beta ade untuk buka es atau buka warung ya, guys. Ini kali keberapa bajual ya? Kira-kira 6 hari bajual ya, guys. Banyak yang tanya, laku ka seng bajual di situ, guys? Kita kan pemula ya. Jadi kalau palingan laku itu teman-teman yang beli atau orang-orang terdekat yang beli, guys. Ini tuh di depan jalan bagus, cuma kalau siang itu oto parkir di depan warung, jadi tuh seng kelihatan orang, guys. Terus posisi warungnya itu ke dalam. Dan ini hari keenam beta masih konsisten buka di sini, guys, di Planet. Oke, guys, dan ini beta sedikit ambil video soalnya mau promosi. Selanjutnya beta balik lagi ke sekolah. Ini pas balik beta dapat lagi gratis es pisang ijo dari teman, guys. Oke, guys, setelah itu beta mau makan es pisang ijonya dulu, lanjut beta mau bantuin teman bikin sayur di sini. Lanjut mampir sebelum pulang, guys. Tapi sebelum pulang, di sini tuh beta mau makan es telernya dulu, guys. Siang-siang begini makan es teler paling enak, guys. Oke, guys, dan ini beta deng beta ade tutup sebentar, kotong mau mampir di Planet, mau beli sendok dan gelas, guys. Soalnya stok kita sudah habis. Seperti biasa, kita belanja di Planet, guys. Tadi pagi tuh panas, guys, tapi pas sampai di rumah ini hujannya sudah turun, guys. Cuaca di Ambon tuh, guys, susah ditebak. Tadi pagi tuh panas, sekarang tuh hujan, guys. Oke, guys, sudah jam 11, beta lanjut mau balik dan jemput Kaka Maura pulang. Ini, guys, sudah jam 11 lewat, waktunya Kaka Maura jam pulang, tapi ini beta dapat lagi gratis. Pokoknya hari ini tuh dapat berkat banyak, guys. Ini dapat rujak dari teman, ini dong bikin sendiri atau ngulek tuh di depan sekolah. Sebelum pulang, kotong nonton sosialisasi dulu di SD Darul Naim.